Ayan ayi inkojt ilamita xe taka meyra nebey. Ma tuk'anen inkojt uyunen. Jax taka ayan inkojt utata' uyak'ach. Ayan inyaj lok'oy xana ubajner utata' e ak'ach, yi tama e jam nojb'ir utajwi inte' tz'apray tumin. Utata' e ak'ach taka meyra tzayer, yi ub'ijnu twa uyajk'u utu'. Jax tama tu' upejka ayi e ilamita. Ya sutpa tama uyotot utata' e ak'ach, utajwi inkojt winik ta b'ir, xe ayan meyra ayanir takar. E winik ya uwira e tz'apray tumin xe uk'eche utata' e ak'ach, uyare ayi: Tares e tumin yax yi kiki'. Machi uyub'i, ma jax ta nib'a, che arena umen utata' e ak'ach. E winik ukerejb'a lok'oy e tumin tut utata' e ak'ach yi lok'oy ajni. Utata' e ak'ach ch'uwan ajni tu' pat e winik, war uyaru: Nuxi' winik, ajk'unen nitumin. Jola ak'oyresen kora. Jay ak'oyresen, axin inyaryet tama inte' mab'anb'anir xoyoj ja', che e winik. Yi ujuri ixin utata' e ak'ach tama e xoyoj ja'. Utata' e ak'ach, twa tix alok'oy makwir e xoyoj ja', k'apa uyuch'i tunor e ja' xe war ayi ani. Nakpat kay ch'uwan ajni inyajrix tu' pat e winik: Ajk'unen yar nitz'apray tumin. Ajk'unen yar nitz'apray tumin. E winik xe ayan meyra ayanir takar, tya uwira inyajrix utata' e ak'ach, tetpa taka meyra xeb' jutir yi che uyare: Mero inyajrix sutpet twa ak'oyresen, era axin onsiet ta k'ajk. Yi e winik uchuki utata' e ak'ach yi ujuri makwir e k'ajk. Ya utata' e ak'ach tar yaja' makwir e k'ajk, k'apa usuti tari e ja' xe uyuch'i tama e xoyoj ja'. Takar era utajpes e k'ajk. Inyajrix utata' e ak'ach sutpa ch'uwan ajni tu' pat e winik, xe uk'ajti twa asujta utumin. Inwaryetix xe machix ak'oyresen, che e winik uyare utata' e ak'ach. Era axin inmaket tama umajkib uyark'ir e chab, yaja' twa axin ichamay. Uchuki utata' e ak'ach yi uyose makwir umajkib uyark'ir e chab. Yi utata' e ak'ach yaja' k'apa ub'uk'i ixin inkojt inkojt uyark'ir e chab, yi inyajrix ch'uwan ajni tu' pat e winik xe ayan meyra ayanir takar. Sutu nitz'apray tumin, che utata' e ak'ach uyaru e winik. E winik ya uwira yi taka meyra k'ijnar yi che: Era machixto axin inkorpeset ya, nen axin inchamset. Yi uk'eche ixin utata' e ak'ach ya awayan. Wakchetaka utata' e ak'ach uxe' tunor uyark'ir e chab xe ub'uk'i ixin. B'anixto k'apa k'uxa e winik xe ayan meyra ayanir takar. Mixtuk'a erer twa uche e winik xe ayan meyra ayanir takar. Usuti ayi k'apa utz'apray tumin taka utata' e ak'ach. E winik war ajna, ketpa tama uyotot taka e k'uxner, xe tya k'apa k'uxa umen uyark'ir e chab. Yi utata' e ak'ach taka meyra tzayer ixin tama uyotot taka utz'apray tumin. Tara ak'apa e k'ajt ojroner ira.